Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə tolışon. Az bə şımə tam, mukəmməl qılə səlomım doy. Səlomım jıqo doy, bə qorə ne ki, az ıştəni bə dağıstanıjon, bə çeçenon, bə kabardinon oxşaş bıkəm. Və yaxud az ıştəni bə kavkazıjon oxşaş bıkəm. Adətən dağıstanıjon, çeçenon səlomi jıqo, əssəlamu əleykum, yəni tam doydən, bənə merdi doydən. Az mısılmonim, tolışonən mısılmonin. Çımı səlom bə şımə, bə milləti tam beyniye. Tam Mərakeşikuş qətə tobə Kəşmiri, Hindistani Kəşmir əyaləti, çanə bı əraziyədə mısılmon heste, əvon yəndı vindeədə çı rukikuş qətə ta tobə yoli, fərğış ni, ruk bə yoli səlom doydə və yaxud yol bə ruki səlom doydə, "Əssəlamun əleykum" votdən. Çəy məno bə tı sulh bıbu. Nığılə məno isə Xıdo sulh bə tı bıbu. "Əleykum əssəlam", tınən həmonə sulhi eynilə jıqoən bəy oqordındəş. Bə tınən sulh bıbu. Mısılmon bə mısılmoni çoko bəbe ki, kırtə səlom bədoy? Əgər ıştı bəçəy mısılmonədə şək beyni, bəy kırtə səlom deyniş. Və yaxud bəy etinaz nıkə, laqeydcə qılə səlom bıdə bəy. Məsələn, bıvotəmon ki, "Səlam". Əv bıvotı "Səlam", tınən bıvotı "Səlam". Səbe söhbət. Çoko bəbe inson səlomi kırt bəkay? Xıdovəndi-aləmi bəmə ağlış doə, zıvonış doə. Kamil inson ıştə beynədə dəvardə fikon dı zıvoni izhar karde zıneyniye. Zındəni əgərsə, əv kamil inson ni, əçəy nosozatiş heste. Ə inson ıştə fikir rosniye zındəni. Həlbət ki, kali insonon hestin ki, ıştə fikir jıqo rosniye zındənin. Ancəx hərəkət karde lozime ki, tı ıştə fiki bırosni bə milləti, bə quş doə kəsi. Çımı, mıni zınə kəson zındən ki, az dı tolışə problemi qıləm. 54 sinım heste. Şək kardə ki, muşahidəm kardə ki, hejo qinımon kardə. Iştə adəti, ıştə zıvoni qin kardə-kardə omeydəmon. Və hejo fikım kardə ki, çımi rişə konco, çımi bınəş konco, konco bino kardəşe ım qin karde. Əgər əmə qılə səlomiyən mukəmməl tam doy zındənimon əgərsə, dı kəlmə sıxanədə çəy nimə bırıdəmon əgərsə, səbəb ım beyniye. Qılə səlomiyən mukəmməl doydənimon. Əlbət ki, İslami bənav çəmə səlomon bıən. Bəzən əvon kırtən bıən. Məsələn, tolışonku durud ya dorud votəşone. Kırt qılə səlom. Çəy mənən hələ hiç kəs zındəni. Ancəx hələ ki oxo əmə zındəmon səlomi məno çiçe. Yəni səlom bıbu bə şımə. Əgər səlomi kırt kardeydəşsə, səlam, mənoş sulh. Sulh. Əğlon votə səlam. Sulh, sulh. Səbe. Jıqo. Jıqo beetina qılə səlom doy bəbe? Hələ ım bımandı bə kəno. Ənə bə qılə vəziyyət oməmon ki, səlomiyən doydənimon. Bə qılə məclis dəşeədə, məclisədə mikrofon doydənsə, har cürə, yəni vəyədə, bıvotəmon, mikrofoni peqətdə: Mən sizi salamlayıram. Neynirsən? Salomi bıdə. Az bıməsım ıştı salomi. Çandə bıznım ki, sən məni salamladın? Salomi doydəniş, sonra salamlayıram. Çımı çəşon ruşin, salamlayırsan da. Kon formadə? Keynə salomı do, az nıməsıme? Salomi laqeydcə doy əbıni. Bə ənə məclisi, bə ənə insonon, ənə inson nıştə məclisədə tı bəvon oqardəş ki, mən sizi salamlayıram. Ha, biz də səni salamlayırıq. Yox, salom do bəbe. Salomədə əgər əmə ənə kırt kardəmon əgərsə, vey şeyonımon qin kardə, vey şeyi səbəbiyən axtar kardeymon lozimdi, səbəbiyən bı jıqo şeyon de. Adi qılə salomədə əmə laqeyd munasibət nişo doydəmon bəştə zıvoni. Tolışon qin kardə-kardə omeydən. Hələ vey şeyonımon qin kardə, vey adətonən, cəfəngiyədə adətonən peydo bedən bə meydon ki, bəçəmə milləti ğət aidətış ni. Konco beşiye, zındənim. Jıqo, xosə tolışon. Fik kardəm hələm çiçım vote zıne, çiçım yodədə beşe bıvote. Jıqo zındəm ki, çı fikım be, əvım bəşmə rosne zıne. Əmə bə yəndı tam mukəmməl salom doynimon. Və fik kardeynimon, Xıdovəndi-aləm bəmə ağlış doə, fik kardeynimon, çəmə qəvədə çiç beşedə, çəy mənəş çiçe, çəy mənə hırd karde lozime. Oxo çəmə yol-yolə merdon bı barədə fikışon kardə keynəsə. Təxminən jıqo 100 sori bəbe əmə qədəli bıəmon, cılmə-cuyə bıəmon. İnşallah, inşallah yəndı səhvon bə yəndı rosniye-rosniye ıştəni bə qılə vırə bekardeynimon. Adətən yəndıku co biyədən xudahafiz votdəmon. Tırkon əvışon tərcımə kardə Allah amanında. Aman sıxaniyən əmonəti rişədə. Yəni Xıdo tıni oqətı, hifz bıko. Ancəx çəmə kanə sıxan heste, xudahafiz votəmone. Təxminən 50 sor çımi bənav Azərbaycanədə azərbaycanıjon həmmə bə yəndı xudahafizışon votə. Im турецкий serialon beşe bəpeştə, Türkiyə mədəniyyəti, türk, pantürkizmi beşe bəpeştə ın sıxanon beşin. Fərğış niye, bıvotın, kon ıştə zıvonədə çiç votdən bıvotın, ancəx oxo əmə Allah amanında vote əzınimon. Boçi tolış Allah amanında voteyniye? Xudahafiz voteyniye. Xudahafiz, şinə boliyon. Maç kardəm şıməni. Sağ olun.